Da her bu snguk khleh, jat soh broi. Soh broi. Ong Catherine le ni ong pha. Ong da her bu snguk khleh na ong. I can't. Da her, ong ra. Da, da. Da her. Da her. Gasim chakle. Gasim chakle. Ong hajan, da her. Da her. Da her bu snguk khleh. Pa ani bam nong bahaya redang ne pui seru duar ko mandep jet soh broi. So hi everyone, welcome back cha ka short video yong nga ha YouTube mo. Tæ yoo phi kattæ di uniform mo, to i ki, chi dep school poi wa i cha wi kani ka yung kani ka no hekai, poi khait soh broi i, to every year manda ra soh broi i cha school nong. Tæ i khai jing sngaw bang i manu bam ni soh broi ka, bot ni soh broi ni lo wa jaw hi tang khai sngaw bang phi rukom manu se. Itæ bha katæ tæ ong i, lai cha yung ko tæ, bun ngut bha i se soo san ngut i no hekai, lai la khait soh broi, lai la jet soh broi i. Tæ poi yow pynyoo phi mo tu soh broi ko, tæ ma sa kwah phi bam tæ ong ba ni nga yow ong i ka, yow phah i phi de mo. To pait video ha wa kut mo, tæ ma sngaw bang phi, tæ please like, subscribe and share ka kani ka channel yong nga mo. Tæ pait ka video hadooh wa kut. Panhap. जोर से मारो, ठस। नहीं, जोर से नहीं। वरना सब बाहर चला जाएगा। Ai, da nong khait soh broi. Wei, dang ne soh broi tæ ma da biang bha yo. Tap i. Yo. बाप रे। बड़ाई, बड़ाई। और कितना चाहिए, मैम? सिस्टर को भी लेके देना है। तो बहुत है। Pynyoo phi bam nong i ma, ba dang ne le sngut ye haya re. Du bha bu suru hi, mandep khait soh broi. Ya ini baru bam nong ka madam. Dep khait soh broi tæ pynsuru i ki. Ya, bam nong, anu ngut i ale. Bichi tai lait ka. Ini sa bam nong dan. Kumai le bor ya. Pait itu de. Pait tai de ya. Kat ba kwah u bam soh broi, paralok parajor, ong ya nga yow phah i phi pait yoo, kamni yoo phi jingbun katæ soh broi hei ni. Tæ ma kwah phi le, tæ 80 chi kilo se chini dai i, tæ kat ba kwah tæ phah address phi yow phah lang i phi. Online hoi hi se su poisa phi nga. Tæ ma kwah phi free le ong, yow phah i phi mo, pait yoo phi ti soh broi, kamni yoo bang phi ma kia. Kamni la, বড়ই, বড়ই। 80 টাকা করিয়া কিলো। 80 টাকা করি। Finally, katæ da dep khait soh broi yow luwan noh i kattu. Wan. Tæ yoo phi paralok katæ finally da dep khait itu soh broi tæ yow khreh luwan noh i mo. Tæ yoo phi ni environment chini nong man pau tai wi chnap tai building yong medical se kani ka madam. Kani la ka Pnar hi se tæ ka chong ka hei ni yung quarter. Tæ pait yoo phi ti yung quarter la bun ba da kam ba em ba mix suit tang tæ bun i soh ra lam nga se. Tæ, yoo phi kamnu, yoo bang phi mo, yoo bang phi re mo kiti soh broi wa khait i. Tæ mo yoo bang phi tæ phi comment mo, yow u ong i ka, next time yow ong ka madam pait bun bha kitu i subscriber o, ti followers o ba ong phah lang ya nga ne. Tæ yow u phah i phi de mo, pait yoo phi de dap pha ka bag o, pait yoo. Chibun chibun ya rah i, katu bun ngut i le tang chibun chibun ya rah i. Tæ paralok tæ, thank you so much mo for subscribe phi ka video nga, pait phi ka video nga mo. Tæ ma dang kwah chooh phi pait video, tæ please like, share, subscribe, atæ hit the bell icon yow u yoh video phi chooh chooh mo. Tæ tang kitæ paralok tæ, ye de u ong i phi tæ, bye bye, take care. Tæ kattu yow pynkut noh kani video, yow luwan noh i, love you all.